السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. حەلەقەگانی کیچی باس کردین لەسەر قەضیەی عاشورا و تەئثیر قەضیەی عاشورا لەسەر هەرزەکار ئەو سلوک هەرزەکار، سلوک مراهق و مراهقە. و قەضیەی ئیمە باس کردین گرنگترین جانب لە جوانب فێرکردن ئەو تعلم خوەی جانب وجدانیە. چونکە جانب وجدانی خوەی ئەو جانبەس کی خوەی کی حەرەکە ئنسان کەد لە نەواحی حەیات ئیجابی، نەواحی حەیات ئجتماعی ئیجابی، نەواحی مەسەلەن ئیسە ئیمە دکتۆریک عەلە سەبیل مثال دکتۆریک بوود، وە ئەرقە ئەنواع کلیات طب تەواو بکەد. ئەرقە شەهادە بداشت بوود، گەوراترین شەهادە، گەوراترین جەراح بوود، ئەو گەوراترین اختصاص لە اختصاص خوەی بوود. ئەگەر وەل ئەی طبە وەل ئەی علمە، ئەگەر وجدانی نەبی و ضمیری نەبی، طبەگە چە استفادە بکەن لەلی؟ یەک تێن مهندسی مەسەلەن، عەلە سەبیل مثال ئەو میکانیک، یەکێ میکانیک، ئەگەر مهندسی میکانیک بوو، مهندسی معمار بوو. ئەگەر ئەی مهندسە، ئەی هەندسە و ئەی علمە وە جوانب ئیجابی و خزمەت مجتمع، و مجتمع بصورە عام باس کەیم، نە مجتمع ئیسلام، مجتمع ئنسانی بصورە عام، ئەگەر خزمەتی نەکەد، ئیمە قیمەت ئەو علمە چەس؟ ئیذن مەبەست علم و تعلم گرنگترین چشت خوەی لاین وجدانی. ئەنجا لاین وجدانی هەم مەراحلە. لاین وجدانی ئنسان مەراحلە. لاین وجدانی خوەی کۆمەڵیە لە قیەم کی ئنسان قیەم. قیەم لای پێوەر ئیشنە پی وە کوردی سۆرانی، خوەی مەجموعەیە لە ئەخلاق و عادات و تەقالید کی ئنسان وەری گرد لە ئەو مجتمعە کی خوەی گەورا بوودە پی، خوەی فیەر بوود لەلی. ئەی قیەمە، گرنگترین قیەم، وەختی تەماشای قەضیەی ئیمام حسێن کەیم عەلەیه ئەفضل الصلاة والسلام و علی آله، و تەماشای ئیمام حسێن خوەی کەیم کی خوەی قەدم کەد کە قوربان ئەرا ئیسلام و ئەرا دین خودا و ئەرا مجتمع، ئەرا عالەم گشتی ئنو فی سەبیل تەحقیق عەدالە بکەد. یەعنی لە ئەیە بەستر نییە ک ئنسان، یەعنی قمەی عەتائە ئنسان، قمەی عەتائە ئنسان، خوەی ئنسانیگی روح خوەی، روح خوەیە دەد فی سەبیل قەضیەی معەیەنیگ. وەختی قەضیەی ئیمام حسێن بەس روح خوەی نییە، روح خوەیە و عیالیە و عائلەیە و ماڵیە و مناڵیە و مناڵە برایە و رەفیقەگانی گشتی فی سەبیل قەضیەی بەس بیشن وە باطل نە، وە باطل نە. فئیذن وەختی هەرزەکار تەماشای قەضیەی عاشورا کەد لە گشت جەوانبی، خەیر ئنسان ئنو خوەی قیەم وەر بگرد لەلی خوەی ئیمام عەباسە عەلەیه ئەفضل الصلاة والسلام. وەختی دێتەگان تەماشا کەین، دێتەگان تەماشا کەین، ژنەگانمان تەماشای سەیدە زەینەب کەن عەلەیها سەلام، وەختی تەماشای ژنەگەی زوهەیر بن قەین کەن، و تەماشای ئەو باقی ژنەگان کەنە مەعرەکەی تەف. چین تەقدیم کوڕەگانیان کردنە فی سەبیل مەبدەئیک، فی سەبیل مەذهبیک، فی سەبیل دین رب العالمین. ئەکید ئەی دیەتە متەئثر بوود وە قەضیەی زەینەب عەلەیها سەلام، و ئەکید شاب متەئثر بوود وە قەضیەی ئیمام حسێن و قیەمیگی مەثلی کەد ئیمام حسێن و قەضیەی ئیمام حسێن. تێنرا قەضیەی برا و خوەشک و برا و برا. و تەماشای علاقەی ئیمام عەباس کەین عەلەیه سەلام وەل ئیمام حسێن و بینی ئی تەضحیەی خوەی و روح خوەی فی سەبیل ئیمام حسێن، فی سەبیل خوەشک، فی سەبیل براگان، فی سەبیل عائلە، فی سەبیل مەذهبەگە. تەماشای قوەی ئیثار بکە. خەیر قدوە بوود ئەرا برایی ئیمام عەباس و ئیمام حسێن. خەیر قدوە بوود ئەرا خوەشک، ئەرا برا خوەی سەیدە زەینەب. خەیر قدوە بوود ئەرا خوەشک خوەی ئیمام عەباس و ئیمام حسێن. فلذلك قەضیەی ئیمام عەباس و ئیمام حسێن مەحصور نییە وە مەعرەکەی تەف، وە مەعرەکە کەی کریا وە چەن رووژیگ و ئەیانە شەهید. نا، مەعرەکەی تەف شەمل جەمیع جەوانب حەیات کەد. لذلك هەرزەکار شاب و تەماشای جەوانب قەضیەی کەربەلا کەد، قەضیەی عاشورا و جەوانب گشتی دینیت، تەئثر کەد و بالذات بوودە یەک بنا قیەمیگە لای، بنا قیەمیگە لای فرە فرە بەرز و متمەسک بوودە پی و خەدێ من ریەگەیک، ریەگەیک سەح و ریەگەی دین و ریەگەی ئجتماعی، ریەگەی سلوک گشتی سەوی و قەیم. چونکە نموذجیگ دیرێد لە نماذج قمەی، ئەی نماذج قمەی قیەمن، قمەی قیەم ئنسانی، قمەی قیەم ئجتماعی گشتیانە وەرگرتنە. فخەیر نموذج شاب هەرزەکار گرد ئەی نماذجە. خوا حافیزدان کەم، حەلەقەی تر انشاءاللە تەواوە بابەتەکە کەین.